राम राम भाइयों। Punyum. O babu. Kapikan babu? Babu no sílo aipé mé:dír dangna pidagjé. Punyum. Punyum no ngom mémur mapé. Nok lédulamkuk apéna doying kídídém mé:la ngo sé Nikolimé nok o:pé émna ngo gíbotagkung. Sílokolokké bím no owé émna goglang. Okko babu, babu no okko agomém édémpé ludun? Ngok légang babu no sémpiné agerém geryok. No sémpé ngok légang gerpé lagimang. Ngom owém lagimang babu, no ngok kéra du:mílo aidag. Do:lu taniyé kinmang orapé no bím gílíg potakuk. Pakkom, pakkom no ngom sémpiné job ipé émnai gíbotagkun? No jodi ngom gía:bo langkumapé ngom okolo gíbotagkun no? Aiyépé, ngo gíkubong. Hei, Nikoli, du:poto. Ma, omé. Supag ngo bím édémpé gílíg langkumabong. Nikolimé ngo sido du:pé, usi mosiyé émna agomém bitag. Kai Nikoli? Ma babu, babu no bím édémpé gísabo langkumai. Babu no kinsuma:né, ngolukké kapiné ngasodé ala doji? No kapé édé ngasod arado aru ngasodko jojén sulíngkan? Babu no bím édémpé gísabo yokuk, no bím gílíg potakuk. Sé béro okkon pakkoma? No ayu oméném sílo ila émapé, ngom okolo gíbotagkun? Aiyé, nonyi omé kumsé du:to, ngo gídagkubong. Du:poto Nikoli. Punyum, no agomém lubiyém tatkinma:né? Supag ngo bím édémpé gílíg langkumabong. Sang, gardo ko barokké. Ma, ma, babu, babu no bím édémpé gísabo langkumayé. Ai, nom agom lubiyém tatkinma:né? No anéném gésu gésula agom nom sílo lubad du:malang. Nom sílo. Anéném gésu gésula ané kébíngom oman omanpé agom luka:né. Kai Nikoli, gísa:to. No ngom koba dagkom koné léngkan. Ka:la du:lang no, kapéji nom ngo. Babu, babu nola ngono. Ngok légang ajjo kusiné méla suman? Babu no kapé édé germurdo ger ngodém. Noin gertam néngkan. Ngo supag, ngo séko matin sula du:yén babu. Babu nolu ngom sémmarpé idun. Ngo maya ma:né. Dengerak dei. Élé, sobab ka:né anéném kabisuta. Ngok dungkoso kappénam kamang. Get out! Aidag babu, nollo mé:pol turto. Ngo turai dunggé mabo. Ngo supag okolop gíyén, séko matin suyén, sékol gítin suyén? Owé. Owé. The next day. Sé, ané sém na omé sém ka:toka. Méyumké dojerém dojerpé sémpé léngaptangna. Ai, sé ané sé okolan? Ai, nolu supag lokpéi darobma:dan? Ai, okkom édémpé rokom rokompé jé:lun? Kumri kora tadbéngmíl okko émna mé:yén? Ai, nonyi omé kumsudé amik kídít ka:béngma:n? Sé, méyumké dojerém dojerpé sémpé léngaptang. Ai, amme gía:la ka:míl okko émna ka:yén baru? Lotta kétígobém na pétbuno gél bépé émna mé:l du:né. Omé bí okolan? Wé sémbulum bépu mopula rang malang. Ngo du:malang, ngo béyé malang, ngo dunggéla kapila ko:mém ngo bémoyén? Émna kapiyén anédé. Supakkébo sémbulum kangkaisula, gerkai mokaisul gímamílo, yampo élé amilo gítkolo kapiné ato ayo koi payéson segél lupusula:rang. Odok buluk légang no mé:pé lagimang. Lédupé émpéi gerkinjé kupéyam. No gípo kolo bayok gíkang. Sé émmílo, nonyi omé kumsé du:po la:bong. Ngo élé dukan olopé gílen pongkapé. Aiyé. Punyum? Punyum! Okolan éra koneré? Lomna sopé gílenur gílenma:n? Kapikan owé? Okko kapika:né? Ai sobab ka:né ané dogo na momma. Sé arém bati gírésém no ka:béngma:n? Okko milap sopakpé bé mébla tang. Sékom lébitang? Lotta kétégém na pétpu du:ng émna dari ka:né. No wé bépula dang malang. Okko, taníngé taníngé agom lunamdé. Nok bérbo émpéi méngkan. Ngo arém bati bénggol du:yén ako. Lomna béta. Ekema agom émai mayé. Ané bérbonam késu késula, tibagé tibagé, milo mané morém kindag. Ager germang mokumsé du:la mayé dei. Lomna béta. A few moments later. Ka:toka, sé kérai séma ko bom mébla tagbong. Punyum? Punyum! Tadbéngma:né? Ai dag sém yama yané na do na momma. Sé kérai sém sékom lébitang? Ngomma lébitang, o? Ma owé, alak sé dori méla na appídém bomaptoma:né. Sémsin béyé malang. Lagima, lagima, dobépé lagima. Ngom na sulai no lébitag sém. Ngom béyépé émnai no lébitag. Ma owé, ngo édémpé mé:la mémang. No ngom kapila sémpé ludang? Tupuka, ané bé sanam gésuranna, milo mané morém kinda. Punyum, Punyum, okolan éra koneré? Ai dégém yamar daya:né. No arém bati bonying bang kolo sopak palagíl du:no. Longé longé arém bati ong mané bal du:yébon. Édé mo lugéla, gutei dinném kotaipé mé:dupé émyém. Lomna satar gíridam níta. Séko mono mikki mikki ka:ldun? Lomna atar gíridam níta émdu:malang. Tadbéngma:né? Owé, owé no ngom kapila ka:líma:népé idang? Ngo no lukam démpé tatdu:malang. No lulungnamdém ngo gerdu:ma:lang? No ngom kapíla sémpé ludu:n? Yo wa, yo wa. A:né barboném gésudanna. Acting é, acting é. Kara sula:ramang. No gadé mikki-mikkila miksidu:namdém mumé. Ka:la du:lang. Nom arunga tikko kapí-kapíné téké sangam biyéji. Nom asudo péam. Aram batiyém banggela apiném dobiyémna. Ka:la du:lang. Nom silo ngo apiném síla lébimang. No ka:la du:lang silo. Nom silo ngo apiném síla lébimang. Aramang ngara:sam kulumla lébiyé. Si:ro kébo apin kénola kí émnam. Obu ka:ma:nam pídak. Ka:mangodak so apin sém dobutpé lagikang. Apin donam sém ka:bíng mílo, ka:la ka:la ludu:yépé. Obu ngom apiném lébima:né. Aramang ngara:sam min kulumla lébitang. Owé, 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 ngom apin lébima:né. Kapítan kam kam bajaldu:n? Mané résikan. Owé, owé, ngom apin lébima:né. Ngo apin doma:da ma:lang. Okko, oko apiném lébiyén nom ngo? O, oko apiném lébiyén? Si:rokém no oko agerém gerkan? Ager gernéngé okum so apiném dobékdak. Germa:né dobékmang. Owé, owé, no ngom kapé édémpé ager germang émna lulangkan? Si:rokém ngo ageréng ma:lang geradu:n? No gadé sormon miksidu:namdém, élé élé nok beisana a:nédém dibisuta. Ngokkolo séumopénam ka:mang. Apiném kénorang mílo, élé nok a:né rokkol dota. Ngok éraso ager gernéng apiném dobékdak. Owé, owé, ngo oko imuré mikan? Ngo oko imuré mila no séddiko ngom hampidu:n? Ayo owé. Oruné buné. No ngom sémai pérut. Owé. Owé. The next morning. राम राम भाइयो। Hey, nanir kuli. Nanir kuli. Rasa tani ka:ma:né? Hey, atai. क्या बात है? Sala, jamík. Kapíkan? Ai, atai. Malakon nong mamo nikkoli, mamo nikkoli émna lugela. Punyumké légang silo mamor pora sidai, nani. Atai, mani sikun tu nom. सच में atai, no प्यार के लिए कुछ भी कर सकता है। Sala, jamík. हाँ, मैं प्यार के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। तुम्हें क्या? तू क्या जाने प्यार का पावर? प्यार के आगे सारा दुनिया झुकता है, तू कौन, मैं कौन? Iyowa, Donbor no lang Butbor no igaldu:n. Ei, nani? Kayém mílo ukum ara:lopé. Nani, ukum ara:lo gísa:ma:ngo ma:yé. Punyum bí ka:ma:né? Kéda a:budé Guwahati gípénampé ila:yém. Punyum bí du:kan lopém gílengkan. Gía:ngé kandak kubona. Sémílo Donbora. Édé soki do:yi ténkam lékuboto. Kapé odokké Donbora, Butbora? Aidu:n nonyé? Nonyém kangkei tokuma bo mín. Aila dungém no kodém luyén, nani. No tu soltonéng. Ngolum mépangai tokumang. Mitpan toku bo mín ngolum. Ma ma Donbora. Kapíla mitpanyén? Nonyim ngo mitpanna don. Nonyim ngo méla ngo sémpíné ainé milbong ko pa:dokuné. Baigan. No mitpanla aidu:n? Ngokké Punyummé ngokké biyémnam do:yidém no kapé mitpandu:n? Sala, jamík. Ma ma Donbora, mitpanmang, mitpanmang. Kapíla mitpanyén? Punyummé ngo nokké biyémtak, biyé. No dok légang ajjo:kosin méyok. Émílo nani, édílo mdu:n? Édíko sémpé yumé ro:pé atér atérong du:yébon? Ngosin lali dakbo ma:lang. Aropé nani, atai ké yamné lali sém ngo kara sula:mabong. Ajjo:ko lomgamí:tobong. Aiyépé baru. Ngo Punyumké a:budém do:yi sém ru:sul ka:pong kupé. Nani, okko ru:supéna ma:di, lomna ru:sutobong. Ngo bojeko toyala:mabong. Punyummé ngom silo yampong lagidak. Aiyépé Donbora, bík ba:bom ngo siyum do:yi sém ru:mín supo:pé. Odokké nonyim kobodém ngo biyé kubona. Nani, éddíko lomnayé jodok kíddíngko nokké pésinaidak, ngokké pésinaidak. Sé, Donbor bí kapín taniyé ji kindagei bopéda. Kapé jurém pa:tipénamém kindakji, banginamémsin édémípé kindak, sala, jamík. Donbor no dok légang ajjo:kosin mépénam ka:mang, ngo nokké biyémtang ma:lang, biyérung. Sé mílo nani, supang ngo gípong kupébong. Kai atai Butbor. Sé mílo Donbora. Sé mílo do:yidém dan lomgamna bopéna. Kai atai Butbor. Iyowa, iyowa. Do:yi sém a:budém lomnang ru:supo:payé. Donbor mokobor sangin ka:mang. Geryémnamdémei gerdak, lukamdémpéi gerdak. Ager sém lomna gerbutpayé, ékéma mílo podé poyé. O, omé Punyum, gídu:ngkuboné no? Éwa. Iyowa, omé koném apiné kénong sidu:pé. Ai ommano, apin dora sukalang. Kai, kai, télé kangkanno pajino oyingém sangla lébitak. Kai, dopo:taku. Owé, silo kapíkan? Lo:di sém ngom apiném lébima: bigela, silo ngok donam do:mam ko kéno tílíngko tatkaje. Kapíkan omma? Okko ménémpé mé:ngak suladu:n? Kai, kénodu:pé ma:lang? Tél kangkanno pajino oyingém sangla lébitang. Dopo:taku. Éwa. Kai omma. Owé, silo ngo maipé ma:nyadu:némpé idang. Okai do:ying ko du:pé. Ékéma mílo ngom sémpé yama:yé. Omma, omma Punyum. Sé, apin dopo:ta. Sé omma, péré do oyingém kangkanno paka:la bita. Sa, dolíkpo:to. Sa omma, dolíkpo:to. Éwa. Obé, silo kapídu:n? Lo:di sém ngom apin bagém lébima: bigela, silo jolík jongalam ngom biduje. Ai omma, okko ménémpé mé:ngak suladu:n? Kénodu:pé ma:lang? Sa, dolíkpo:to. Odokké omma, nom ngo do:ying ako ru:supénam ko dung. Okko agoméno owa? Lukítoka. Ma omma, apindém no dora supo:to. Odokké ru:sulapé. Atísin mang owa, okko agomén, lukítok. Omé Punyuma, no agom sém oinupé tanma:pé. Nok lédulamkuké do:yingém mé:la, ainamém mé:la ngo sé agom sém nom ngo lupé émna mé:dung. Omma, né:ng omé taniyé bojeko ané abu ukumlo du:yémílo, nana rokomém lunné lendak, ka:líma:né ka:dak. Né:ng omé tani manéi lékoném agí ukumém mégela ami ukumlopé gípénampé idak. Airém ka:la, soldak do gíma:mílo siyum si:ro aira aimang omma. Owa, agomdém ngo okkomsiné tatkinnama:pé idung. Aiyo:pé lukítoka. Omé Punyuma, nom ngolu Donborképé yamnépé bipé émna agomém toga:sutak. Okko, owa, okko? Nolu ngom Donborképé yamnépé biyé émna togasutaka. Ngom tatsumapé, nolu kapé Donborkém ngom biyé émna togasulangkan? Ngo Donborképé kapésin gímang, aru nolusin bilamayé. Punyum, okko agomém no érémpé ludun? Nok aínamdém méla lutoném, no érémpé agomdém lukaje. Taimapé, Donbor bí mosipé émdak, gínamdém lumapé no gímanamdém dan lukan. Ai, no Donbor kémpin ainé koko pangkan dangné? Lagimang, ngom lagimang, nolu ailangka émna ména:mém ngom lagimang. Aru nolu ainé kogomsin ngom lagimang, nolu ainé kídí aila duto. O, sé doying kídísém lunam légangéna, lodísém ngom apiném lébima bigéla, silo jolik jongadanna aila bidune. No apin kosak dok légang ngo, sé ngok sisasém kopak sugemang. Punyum, no sékom maisula démpé agomdém ludun? Ai, nané barbonam kasu kasula, agomdém sinla lubat dumalang. Jayok owa, jayok. Ngok sisasém somannamné, nokké oko odikarsin kamang. Lodípé nok lukam démpé tatla duyé méloije, ngok sisasém, ngok turnamsém no somannapé émna mayok. Aru no ngok omé lui luisula ngom ludakje, no ta diko ainé den. Agom ako, nosin mapasul dulang. Nosin milbongém mépagla ukumlo gílasul dunggé kulapak, ngok babu képé gíten takkung. Punyum! Aina, sékom maisula démpé agom lénduton? Kalang dei nom, nom ngo kapé moyéji. The next day. Namsunga, namsunga. Ai, uku yépom no érém pépél dun? Sa darop kabo pén. Dukanolo pé gílen kabo, namsu namsu yo pépél dumapé. O, darop kan kaboni. Ai noka, darop maboni? Ajina mursé, an pogang manam pui dung. Ngo jirai popé, no gípongkang. Ajina mursé kinamé mayum kébo duladanglang imang. O, aipé molama bidun. Kayé mílo, beji koi niksu pongkai. Ma, ngo jirai popé. Pil ko dan abom bilangkung. Ai apé. Émpigéla, bojék yubla duma maku. Sa, ngo gípo rakbong. Iyowa, iyowa. Ayang milbong koném. Okokomsin kinmén danmang beserai. Nok gíbédak dokké, ngokké dan mission start. Punyum, no ready tobong. Punyum, kapikan owa? Télanong mamo sompam gokpota, ngo lagi gamdung bím. Gíkang auna gíkang, mépo mépol gíkang, gíalang kulano so, tíné ngamném dobiyé kupé. No kinmangéi da, sé Nikoli bí kapin taniéji. No asidém písal kapiyén auna? Nok asi písanamdé sémpé adai. Sé asi kamané girisém, abudé gíalang kula píram sudak domin kéldé jomiyén. Gíkang auna gíkang, mépo mépol gíkang, gíadak kudak dono, tíné ngamném payépé, mix déla kambé yépé. Iyo, wetéla abudé gíku boném pírak, bíkképé ngo kumadapé, ramné séu mosu yubla dupong kakupé. Anédé okolan? Sé bilen bombi takkung, dolik pota. Ai sé ané sé darobéi madané. Ei, tatdun tatman? Sé bilen bombi takkung, dolik pota. Oma, omé Punyum. Ai sé, ané komsu sé okolop gíkang émnang baru? Apin jamai dolik pop lagikang. Okolopéi gíkang son sé ané komsu sé? Yo, sé bulukkon. Ei, okolan sé ané sé? Ai nolu tatbikkang né tatbikkang? Okolop gíkang émnang sé ama komsu sé? Ai kapi ko ané, okomsin manampé jaldun? Oko, jaldun é? Ai, ai nolu asigiri ko iné tosal lélaman. Oko atsém tosa mayén, dék atsém tosal létak. Oko, ai nolu atsém tosal létangné, asi kaman giri nama tosal lébitang. Suro gémo mittuk kila, darop lamala, omé ména tosa poto ka émna lutagané. Ai sé omé sé, asigiri oko sinné písal lébilaman, ngo molamala mé lutagan, aila dumíl bulum lulung mada. Okolan Punyum bí, okolop gíkan? Kinmang ngono omédok doyingé. Sana gomé sé, ukum so dungangai to kumabo. Rolok keyum alopé, tolo palang bolopé gígongon émnan sabdak. Émpigél ngolu luyé mílo, ngolum éngai mangan dakpé da. Téloni kané tok doyingé taddak bon. Ngok doyingém babumé kapé lun lubara doji? Ara basé koné sé gíbaddan dumalang. Gíangamo poto kubím. Ai Punyuma, okolop gíkan no? Ai no rolok keyum alop tolo palang bolop gígongon émnan mai sabla dubon. Ai no gíbaddan dumalang. Érasé okko dun okko kaman, éném no kapénamnéné, rolok keyum alop tolo palang bolop gígol dupénam man. Kapikan babu, ngo okolop gíkan? Ngom no kapila démpé ludun? Kapikan é? Ai nolu asigiri oko sinné tosal lélaman. Ho asi kaman giriném tosal létang. Kapé babu no démpé lukan? Atsém binéko kangkano písal lébitang malang. Aropésin. Atsém kangkano binéko písal lébitangna. Ngomén simanampé jalsuldun. Édé no asidé. Ayo. Ayo. Ayo mayompénam kamang. Nom aiyé jantonam, nané nang dariangé ponéko. Appíré ngok tuptap pap poné, ngom ijjot bip poné, okolop gín gíkang, ngo ukum so dupénam kamang. Hot, champin aomang mobéksula, ngokké anti katomang. Kawandang supak, ngok agom tanmané dé. Édílopé ngok agom tanmayéji no, odolopé no sémmo pínémai palduyé. Owé. Owé no ayadé ngom. Sémmarpéi kammodun. Owé. Aya abu dé, yummabo néi. No yummi dum yuptobo. Ngokké yummi a:toku:mang. Okkom sinéi méngkinnama bídungo. Ai kapíkan? Okkom odok kédéng médírdun? Médírman kapíyén ngo? Sé omé sé, silo-silo yampo-yampo bé:si bé:sil gíyémílo, kapé ngo médírma:yén? Kapé iyan, kapé iman, okkom sinéi ngo mé:pésulama bídung. Édé, édé odingkanén édé ngok tupta sém tu pattoibong. Bésin édém mé:pé. Ayo, okkom odok kédéng médírpénamén? No mé:nímamílo agom akoné ngo lupé émna mé:dun. Oko agomén? Ai no odok kédéng médír mé:sul du:mapé. Omémé amílo bíméla:yi ma:yébo néi. Amílo bipésin anédok sorit sobabdém luyisul lumapé. Édémbulum mé:mapé. Kangkanpé mosipé émnék pa:mílo méné. Lédu lamkupé anédok doyingém lulen lulenna lunayékupé. Tanmangai no ung tatbeyépé. No édémbulum mé:pé lagima émpém. No tolíngmílo, ngo kuwém ka:lé:takbong. No tolíngmílo, élé Donbor bíné mosingkupé émdangné. Okko? Ma, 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 ngo Donborké bila:mai. Tolu:so bím ngo kapé biyén? Anédém lugél lugél yampo lunaipé, tanmangai no ung tatbeyé, ka:mangai no ung ka:beyé. Édémpémang abu dé, no mémurdung. Punyumé kéra:so bimílo, ainé mai méngko luirgéi ila:yé. Donbor bísin aimanko mé:malang. Apung doyém kingéla, kangkanpé tayummapé mosípé émdak, la:pé émdak, so bí bidípénamé. Émna kapíyén ané dé. No édémbulum okkom sin mé:pé lagimang abu dé. No tolíngmílo, Donbor bí supang émmíl supang la:pé émdak. Baru. Omémé doyisém tatképolai. Bíbai okkom nison. Bím okoném tatpénam du:mon abu dé. Gontiyém tatgéla píné ma:ddon. Émdaggom omém tatképolai doyisém. Kai, omém doyisém tatpong kai. Owé. Omé, omé Punyum. O babu, kapíkan babu? Omé, omé Punyuma, nom ngokké agom ako lupénam kadung. Oko agomén babu, luketoka. Omé, sé agomsém lumango:dapé, no agom ako tatgapto. Sé agomsém, no ngok oméko émna mé:sula, ngo nom otagai émna mé:la, nosin ngom abuko émna mé:du:mílo. Ko:ka:dokkébo ayala nom u:satagai émna nokké ayangko kadu:mílo, sé ngok lupénam agomsém topangma:yé émna ngo mé:dung. Jodi ngok lunam agomsém no topangmílo, tolíngma:mílo, silokolokké ngokké ngé:ngésin kamangai, ommésin kamangai émna ngo mé:suyé. Odokké nosin mé:sulang, nokké abbo kama:bong, sikabong émna. Babu, babu no oko agomé? Ma, édémpé ludun? Ma, édémpé luyok babu, no mé:pé lagimang. Nok lukamdéméi ngo geryé, nok lukamdémpéi ngo tatyé, no édémpé luyok babu. Omé Punyuma, nom ngo Donbor képé yamnépé bipé émna agomém togésutak. Okko babu, okko? Donbor képé nom bipé émna agomém luposutak. Aidak babu, aidak, ngo okkom na tolígyén, ngo okkom na luyén? Nolu asin méngkamdémpéi gerto. Nolu lukamdémpéi ngo tatpé. Nolu mé:pol du:mílo aidak. Nolu mé:po déi ngok mé:po. Punyuma, no inépé mé:pénamé kamang. Ngo lédu lamkok doyingém mé:lapak sé agomsém ngolu lumínsutak. Aidak, ngo kindak, séko ngok lagang éddíko asin kidakji, ngok ainam émna mé:dakji. Sé omé, agom dé édébong. Doyidém ayopé ménggablang. Ngo mé:dak, annidémpé no ngok tuptém pama:yé émna. Yes, mission success. Uwa. Uwa.